ए दाई, ये सांप के चुंदी खुंदा गे वो, आ ना वो, मर जाहूं, आ ना वो, चाब दिही सांप हो। त कोनो सांप के चुंदी होथे? नहीं होय ना। नहीं होय। अब डर में वो सांप के चुंदी घलो रहे पड़ही। 101% आपके मनोरंजन होही। जी। सब फिल्म अच्छा रहिथे, हमर फिल्म भी अच्छा हे, लेकिन ये फिल्म में गारंटी देवत हों, कोई आदमी बोर होके नहीं जाही। ये मोर गारंटी। त आप मन के स्वागत हे अउ अगोरा हे। मोर नाव हे गुल्लू, मोर नाव हे गुल्लू, मोर नाव हे गुल्लू, झन समझू उल्लू। सिरतोन में बवाल हे वाला जो बात हे ना, वो मोरे ऊपर लागू होथे। क्या बात हे। संगवारी हो, नमस्कार, जय जोहार। आप मन देखत हो आपके अपन चैनल सीजी नरेश। संगवारी हो, मोर साथ में खास मेहमान हे। हर बार की तरह मेहमान मन ल बुलाथन हमर चैनल के माध्यम से, और उखर जो भी बात रहिथे, जो भी अगर फिल्म के बात हो या फिर अउ कलाकारी से रिलेटेड अगर कुछ भी ऐसे गोठ बात होथे, तेन ला आप तक पहुंचाथन। तो आप मन के मया दुलार लगातार बने रहिथे, वैसने हे, आप मन के मया दुलार लगातार बना के ही रखो, है ना। और अगर सब्सक्राइब नहीं करो तो सबसे पहले आप ला कहूँ कि सब्सक्राइब कर लो फटाक से, आराम से बैठे रहो, फिर बाद में लाइक वाइक करहू। संगवारी हो, मैं बात करत हूँ, एक फिल्म अवैया हे अभी फरवरी में, 23 फरवरी के आवत हे। वो फिल्म के चर्चा जोरों शोरों से चलत हे भाई, और ओकर कलाकार मन हमर मन से गोठ बात करे बर आए हे हमर चैनल मा। त फिल्म के नाम तो वैसे टाइटल वाइटल से या फिर आप मन थंबनेल से पता चल गिस होही, लेकिन फिर भी बताना चाहूँ, ओकर टाइटल हे माई का लाल रुद्र। तो संगवारी हो, सबो मेहमान के हमन स्वागत करथन हमर साथ में, माई के लाल फिल्म के। सबसे पहली तो यहाँ पे हीरो हवय और प्रोड्यूसर हे, दीपक सर हे। ओकर बाद अगर कॉमेडी की अगर बात करी तो सेवक राम यादव जी हे, और ओकर बाद बहुत सीनियर कलाकार हे हमर साथ में, चंद्रशेखर चकोर जी हे। तो सबो झन के, सबो मेहमान के बहुत बहुत स्वागत करथन हमन ह। सबले पहले हमन ह दीपक सर से जानबो ये फिल्म के बारे में। फिल्म के टाइटल के कुछ अउ नाम रहिस हे, ऐसे सुने बर आत हे, तो कौन सा टाइटल रहिस हे और ये फिल्म म दर्शक मन बर का कुछ खास बात हे? हर फिल्म वाले मन कहिथे कि ये फिल्म म खास हे, खास हे, लेकिन ये फिल्म में का खास हे, ये तीनों मेहमान आज जम के बताही और आप ला एंटरटेन करही और आप ला पूरा फिल्म के बात बताही। तो सर, बताते हो आप। सबले पहली सबो दर्शक मन ला जोहार हे, प्रणाम हे। थोड़ा डाउन करो सर। भैया पूछिस नरेश भाई कि फिल्म के नाम ये कैसे पड़िस, पहले का नाम रहिस? सब जब फिल्म स्टार्ट करेन तो फिल्म के नाम रहिस, सबसे पहले जो हमर राइटर हे फिल्म के, जो कहानी लिखे हे, जी। भोजराम वर्मा जी, वो रुद्र नाम लेके आए रहिस, फिल्म के नाम रुद्र रहिस। जी। फिर जब हमन प्रभाकर भैया जो स्क्रिप्ट राइटर हे, ओकर साथ बैठेन, तो स्टोरी के हिसाब से हमन ओकर नाम बनवास डिसाइड करेन और बनवास ला रजिस्टर करे बर भेज देन। लेकिन बनवास दूसर बैनर में रजिस्टर्ड निकल गिस। जी। तो हमन ला नया नाम सोचे ल पड़िस। तो फिर हमन ये फिल्म के स्टोरी और कॉन्सेप्ट ला देख के माई का लाल रुद्र रखेन, ये फिल्म के टाइटल के स्टोरी हे। जी, जी। और हमन देखथन कि माई का लाल रुद्र, ओकर बाद जो सिरतोन बवाल हे, वो वाकई में ये लाइन कैसे पड़िस? और हमन देखथन कि कुछ कुछ आए जेनमा बवाल हे करके बोलत हे, तो बवाल ऐसने होने वाला हे? बिल्कुल। कतेक बवाल होने वाला हे? बिल्कुल बवाल होने वाला हे। फिल्म शुरू से आखिरी तक बवाल हे। जी। मतलब वो हंसाही तो बवाल हे, रुलाही तो बवाल रुलाही, हाँ। और फाइटिंग होही तो बवाल होही। और ये जो टाइटल जो हे सिरतोन बवाल हे, जी। एक मोर मित्र हे, मीडिया पर्सन हे, तापस चतुर्वेदी जी, जी, जी। वो मोर फिल्म का एक बार थोड़ा सा लुक देखिस, जी। है ना, पोस्टर देखिस तो बोले, "दीपक भाई, आप ये सबटाइटल रखो एमा।" जी, जी। तो वो मोला ये टाइटल दिस तो मोला पसंद आइस, तो हमन ये सिरतोन बवाल टाइटल रखबो, क्या बात। सबटाइटल रखेन। तो सिरतोन बवाल होने वाला हे। अब एकर बाद हमन गोठ बात करबो सेवक सर से, हमन ला सेवा दिही और आप मन ला सेवा हा लगातार कॉमेडी के माध्यम से देते आत हे। और वो एक जो डायलॉग हे, मोला बहुत पसंद आथे, "ए दई, सांप के चुंदी खुंदा गे रे," ऐसे किथे न तेन वाले भयंकर मजा आथे। तो सर, वही डायलॉग से शुरू हो जाए, ओकर बाद ये फिल्म में आपके कैसना कैरेक्टर हे, का हे, और ओकर बारे में थोड़ा बताते हो आप। ए दाई, ये सांप के चुंदी खुंदा गे वो, आ ना वो, मर जाहूं, आ ना वो, चाब दिही सांप हो। त कोनो सांप के चुंदी होथे? नहीं होय ना। नहीं होय। अब डर में वो सांप के चुंदी घलो रहे पड़ही। डर में आए, मैं कुछ भी निकल जाथे, हाँ। डर में आंय बांय निकलते रहिथे। जी। हाँ, हाँ। त ये फिल्म में सर, हमन तो कॉमेडी के रूप में आप ला जानथन, हाँ। कॉमेडी भी करत हो ये में, हाँ। लेकिन एमा कैसनहा कॉमेडी हे? आपके चैनल भी हे, चैनल में भी कॉमेडी करते रहिथे, लेकिन फिल्म के बात जब होथे तो बहुत कुछ ला देखथे दर्शक मन। कैसनहा कॉमेडी हे एमा? एकदम सिरतोन बवाल हे। अच्छा। हाँ। सिरतोन बवाल वाले कॉमेडी हे कि? हाँ, बवाल वाले कॉमेडी हे। जी। हाँ। और कौन कौन सा रूप हे आपके ओमा कॉमेडी में? अलग-अलग जॉनर में, अब हीरो के साथ एक घूमने वाला रहिथे, जेन कॉमेडी करते रहिथे। हाँ, एक, हाँ। जो गांव वांव मन में रहिथे। तो एमा अगर कुछ अगर बताना चाहू, सस्पेंस तो रखे लगही फिल्म बर, हाँ। लेकिन कुछ हिंट अगर देना चाहू त। मैं गांव के आम हूँ, गांव के हूँ, मतलब आम नागरिक? गांव में, हाँ, आम नागरिक। हाँ। मोला हीरो हीरोइन से कोई मतलब नहीं हे। अच्छा। हाँ। अलग धुन में एकदम। अलग धुन में हूँ मैं। हाँ। मतलब लालची किस्म के। ओहो। और कुछ जाने ना ताने, काम कम करना और पैसा ज्यादा देखने वाला, ओहो। ऐसे टाइप के है मैं। तो सिरतोन बवाल है। सिरतोन बवाल है। ठीक है, थोड़ा देर में फिर आपसे मिलथन। जी, अब हमन चंद्रशेखर चकोर सर से गोठ बात करबो। सर, बहुत बहुत स्वागत है। आप मन बहुत सारा फिल्म मन में करे हव, है ना, काम, और साथे साथ हमन देखेन कि आप मन गाना भी गाथव, ऐसे थोड़ा बहुत रिसर्च करेन तो गाना भी गा लेथव, और एक्टिंग, डायरेक्शन, प्रोड्यूसिंग, सब चीज आप करे हो। ये फिल्म में आपके कैरेक्टर कैसना है और दर्शक ला कैसना है रूप में दिखाने वाला हो आप ये फिल्म के माध्यम से अपन आप ला? सिरतोन बवाल है वाला जो बात है ना, वो मोरे ऊपर लागू होता है। क्या बात है। काबर के विगत जो पिक्चर में मैं हीरो रहे हौं, जी, राइटर या डायरेक्टर, जी जी जी। पर एमा विशिष्ट कैरेक्टर में आ गे हौं। जी। तेकर सेती बवाल होना ही होना है। जी जी जी। एक लालच के कारण अनेक प्रकार के गतिविधि में इन्वॉल्व रहे से पूरा फिल्म में जब जब मैं एंट्री मारत हौं, जी। जब जब सीन में, जी, तो बवाल हो जाथे। बवाल हो जाथे। यही ये सिरतोन बवाल है। यही सिरतोन बवाल है। जी। अच्छा, आप मन लगातार बहुत समय से, जैसे हमन देखथन, एक गुरुजी के चक्कर, गुरावट, है ना, नाग अर्जुन फिल्म, जेमा सांप वांप बहुत ज्यादा नाग, का बोलथे, नाग के रूप में किरदार करे, तो वो फिल्म मन में करते करते एक अनुभव, जे अनुभवी कलाकार के बोलथे ना कि तमगा जे लेके, अब ये फिल्म में एक अलग कैरेक्टर करना, कैसे आप मन देखथव और युवा पीढ़ी ला कैसे संदेश देना चाहू ये फिल्म के माध्यम से? अब ये तो ऐसे होइस कि प्रभाकर बर्मन से मोर मुलाकात होत रिहिस हे, जी, ओकर स्क्रिप्ट में मोला एक रिहिस वो कैरेक्टर है कि, जी, मैं बहुत अच्छा कर सकथौं। जी जी जी। कहीं ना कहीं वो रूप में देखिस आप ला। हाँ, फिर ये दीपक भाई ले बताइस वही कैरेक्टर। जी। एकर जो डायरेक्टर है सुभाष जायसवाल जी ला, जी, तो स्क्रीन टेस्ट भी होइस ओमा मोर, जी, और जम गे। जी। तो जमिस हे, ओमन वही समय ही बोले रिहिस कि बहुत अच्छा कैरेक्टर है, और जो अपन गेटअप सोच के चलथन ना, वो बहुत अच्छा लगिस हे करके। जी जी। लेकिन वास्तविक में जब मैं शूटिंग में गे हौं, जी, मोर जो गेटअप बनाए गिस, जी, और जेन ढंग से मोर डायलॉग ओमे लिखे गिस और प्रस्तुत करना रिहिस हे, वो सिरतोन बवाल। विशिष्ट हो गे, सिरतोन बवाल हो गे। जी। अच्छा, ये फिल्म के गाना हा वायरल होवत हे, आप मन गाना भी बढ़िया गा लेथव, तो हमन वो गाना सुनतेन, आप मन नहीं, देख, मैं हा वैसे मूल रूप से गायक नो हौं, गाना गा लेथौं अलग बात है, पर गाना के बारे में तो हीरो ह बताही। हीरो ह बताही। तो खलनायक हो ना। नहीं तो चुटभैया खलनायक, अभी हमन हा ये चीज में वो भुला जाबो कि खलनायक कोन हे। नहीं, नहीं नहीं, है। हीरो बताही। खलनायक मन हा गाना नहीं गावय। नहीं, ये जगह हम गवाबो, यही तो बवाल होना है एमा, यही तो बवाल होना है कि खलनायक कैसे गाना ला गा दिस। वो तो बवाल तो टाकिज में होही ना। बिल्कुल अभी होही। तो हीरो सुनाही और एक लाइन सुनाही पक्का। जी। सब साथ मिलके सर एक लाइन मस्त सुना देतेव गाना ल बढ़िया। तो हमार फिल्म के जो दूसर गाना रहीस, नैना बान मारे, जी जी। ओकर एक लाइन बोलथन। जी जी। नैना बान मारे, नैना बान मारे, सिंगर के। हरू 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 बनाए दीवाना, दीवाना। नैना बान मारे, हरू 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 बनाए दीवाना। मोला बाना तोला तोला है रिझाना, मोर तिर राजा छला धूप के खजाना है। नैना बान मारे, हरू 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 बनाए दीवाना। दीवाना। क्या बात, क्या बात। हीरो के काम है ना गाना गाना। जी जी जी, हीरो के काम घलो हरे और आपके भी काम हरे। काबर विलन है तो जरूरी नहीं है कि विलन है हमेशा अब, का बोलथे ओला, लड़की मन ला छेड़ना या कुछ भी करना। कभू गाना वो भी गाथे, बाथरूम सिंगर। अमरीश पुरी है गाथे, बाकी कोई विलेन नहीं गाए। तेकर सेती मोर पास वो अधिकार सुरक्षित नहीं है। जी। अच्छा, ये शूटिंग के माहौल के हमन अगर बात करी, कैसे माहौल, एक एनवायरनमेंट रहीस हे? दीपक सर भी एज ए प्रोड्यूसर के रूप में काम, नहीं, प्रोड्यूसर के रूप में बहुत अच्छा रहीस हे, टीम वर्क का देखे ल मिलिस हे। प्रभाकर सर की जो डायरेक्शन, हाँ, और सर प्रभाकर बर्मन जी के जो व्यवस्था रहीस, आर्टिस्ट ले लेके, जी। तो सुनियोजित रिहिस हे। जी। और हमर फिल्म के जो डायरेक्टर हे सुभाष जायसवाल जी, वो तो ऑलरेडी बॉम्बे में बहुत सारे, जी, सीरियल में काम करे, तो अनुभव बहुत। देखा जाए तो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय लेवल के एक अनुभव ओकर पास रहीस हे। जी जी जी। और ओकर अनुभव हमला फिल्म में भी देखे ल मिलिस शूटिंग के समय। हाँ। काबर एक सीन मा हम ऐसे शूटिंग करेन, सीन अपन जब बोलेन, जी। तो कुछ ओकर सहायक मन बोलिस कि नहीं, एमा एक एंगल आऊ लेना है, ऐसे कुछ करना है। जी। लेकिन डायरेक्टर साहब बोलिस, नहीं, ये परफेक्ट है। हाँ। एमा कंप्लीट हो, जो बात कहना है। जी। एक डायलॉग हे मोर कैरेक्टर संबंधित, गुल्लू संबंधित। जी। मैं जब बोले हंव, जी। तो बहुत झन बोलिस कि नहीं, जेन तरीका से बोलथस वो सही नहीं हे। जी। लेकिन जायसवाल जी मोर पास सही से मोर बोलिस कि जो बोले हस वही सही हे। जी। ओमा एक लीक से हट के कैरेक्टर उभर के आथे। जी। तो कहीं न कहीं ये जो जायसवाल जी बोलिस, वो ओकर अनुभव के कारण ही बोलिस हे। वो बॉम्बे बहुत सारे सीरियल करे हे, तो ओकर, जी, अनुभव के कारण ही वो निचोड़ जो अनुभव करथे डायरेक्शन के क्षेत्र में, जी जी। ओकर परिणाम वहाँ देखे ल मिलिस हे। जी। तो संभवतः पूरा फिल्म में ओकर जो कसे हुए निर्देशन के प्रभाव देखे ल मिलिस। जी जी जी, मतलब एक मंजे हुए जो डायरेक्टर हे ओकर, हाँ, काम हे, बिल्कुल एमा ओकर दिखही। काम पक्का। तो एक आध डायलॉग हम सुनना चाहबो सर, अगर कोई मोर तो एक ही डायलॉग हे, बाकी तो वही ला सुना देतेव। अइसने गोठ बात हे। हाँ, वो सुना देतेव एक आध, या फिर वही ला सुना देतेव, बवाल कर देतेव सिरतोन। मोर नाव हे गुल्लू, मोर नाव हे गुल्लू, मोर नाव हे गुल्लू, झन समझहू उल्लू। क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर। सर, सेवक सर के पास जाबो हमन ह, सेवा फिर से देहू आप मन ह। जी जी, बिल्कुल सर। कॉमेडी करत करत जैसे सीन लगे रहिथे वो समय, हाँ हाँ। और कॉमेडी करथे तो एक आध सीन अइसे नहीं होइस हे कि यार ये एमा अउ थोड़ा सा दूसरा टाइप के कॉमेडी होना चाहिए, या फिर वो माहौल मतलब एकदम थोड़ा अलग ही टाइप के हो जाथे, तो वो सीन मन ला करते करते आपके जो बोलत हे ना डॉक्टर वाला कुछ हे करके, हाँ हाँ। वो कैसे टाइप के रिहिस वो समय शूटिंग के दौरान, वो थोड़ा बतातेव। अब जैसे सेम मोला ये पैटर्न में बोलना हे, हाँ हाँ। और आपके कॉमेडी करते करते कुछ दूसरा पैटर्न निकल गया, तो वो चला लिस हे कि नहीं, वही चला करना हे, ये मैं पूछना चाहता हूँ। अरे मोला एक पहली शुरू जो सीन रिहिस हे वो समझ नहीं आत रिहिस हे। हाँ। अब मोला बताए नहीं रिहिस हे, हाँ। कि अइसे कहिके। हाँ। और मैं ह, मोर दुकान रहिथे, हाँ, तो मैं मेडिकल क्लिनिक, हाँ, ओकर सामने में खड़े रहिथंव। हाँ। ग्राहक देखत, कोनो ग्राहक हे कि। अच्छा। त ओती ले आत रथे महिला, मैं समझेंव मोर बाई बनाए होही अइसे कहिके। फिर मतलब समझ में नि आतिस, मोर बाई बनाए हे अइसे कहिके। फिर, अरे बाई नो होय, वो ह तुंहर इहाँ काम करने वाली हे कहि के। अच्छा। तो काम करने वाला कैरेक्टर में रहे हंव कि ओला कुछ सजेशन देना हे कहिके। फिर ओकर बाद तीसरा बोला, अरे वो बाई नहीं, ओला ग्राहक समझना हे तोला कहिके। अच्छा। मतलब मोर सोच गड़बड़ सड़बड़ हो गे। बहुत बेर ले मैं सोचत कि बाई कहंव, ग्राहक कहंव, काय कहंव। हाँ। तो वो खुद ही कहिस, मैं तुंहर इहाँ काम करने वाली हंव, हाँ, अइसे कहिके। मैं अच्छा, क्लिनिक में जो साफ सफाई करने वाला रथे। हाँ हाँ, उही हरे। जी। तो मैं, जी, ओला ग्राहक समझत रहेंव। शुरू में तो बाई बनाए होय कहिके समझत रहेंव, हाँ, लेकिन दूसरा बार समझे तो ये सिरतोन बवाल होगे। बवाल होगे। जी, तो अइसने कुछ ओमा ट्विस्ट। दीपक सर, का कहना चाहू आप दर्शक, मतलब फाइनली अब पिक्चर बर कम समय बचे, दिन जैसे जैसे जात जाथे कम हो जाथे, और का का सोशल मीडिया में प्रमोशन, सोशल मीडिया के थ्रू जाथे अब, हाँ, दर्शक मन तक? मैं सब दर्शक मन ला निवेदन करना चाहत हंव कि ये फिल्म के दू गाना रिलीज हो गए हे, त आप मन एमा रील बनाओ, शेयर करो एला। बहुत अच्छा गाना हे, दोनों गाना, मेहंदी रचा के आ गे हे, अउ नैना बान मारे, जी, हे ना। अउ 23 फरवरी के रिलीज होवत हे, तो आप सबो दर्शक, पूरे छत्तीसगढ़ के दर्शक मन ला झारा झारा नेवता हे, आप मन आओ फिल्म देखे बर। और ये मोर गारंटी हे नरेंद्र मोदी के जैसे, 101% आपके मनोरंजन होही। जी। सब फिल्म अच्छा रहिथे, हमरो फिल्म भी अच्छा हे, लेकिन ये फिल्म मैं गारंटी देवत हंव, कोई आदमी बोर होके नहीं जाही। ये मोर गारंटी, त आप मन के स्वागत हे और अगोरा हे। एक डायलॉग आपके तरफ से हो जातिस। हाँ, फिल्म के एक डायलॉग हे बहुत, मोर ख्याल से शायद अच्छा दर्शक मन ला पसंद आही। जी। जेब झार के देथंव और पिछवाड़ा फाड़ के लेथंव। ये डायलॉग हे। सिरतोन बवाल हे। सिरतोन बवाल हे। जी, तो संगवारी हो, ये रिहिस हे हमर साथ में माई का लाल रुद्र फिल्म के टीम, हे ना। और आगे हमन अउ लगातार जतना भी अउ बाकी हीरोइन मन हे अउ कुछ कुछ टीम हे जिन मन से गोठ बात करबो अउ इंटरव्यू में लेके आबो। ये इंटरव्यू आप ला कैसे लगिस, जरूर कमेंट करके बताहू। साथ ही साथ मैं बोले रहेंव शुरू में आप मन सब्सक्राइब कर दो करके, लेकिन वो लाइक वाला जो बटन हे ना वो लाइक करे बर बचे हवे, तो अभी तक अगर नहीं करे तो फटाक से पहली लाइक कर दो और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, फैला दो और प्रतिक्रिया जरूर अपन दे के जाहू। तो बहुत बहुत धन्यवाद सबो मेहमान मन के, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। जय जोहार। कैमरामैन श्याम के साथ मैं सीजी नरेश, धन्यवाद। जय जोहार। माई के लाल रुद्र सिरतोन बवाल हे। 23 फरवरी के देखे बर आहू, झन भुलाहू। बिल्कुल झन भुलाहू।